कलाकार छो तम, पण सुखी छो। धन तमार जायवाळ छ। आप टाईट मान, आप टाईट रकाडे राहणं, कॉलर टाईट रकाडे राहणं। काई चमकेची, कारण दचच कोण तमेन ना। कि तेरा यहाँ कोई नहीं। तुम्ही बसता काय? करन ताणी बाबू, पुन्हा आपण सामू परंपरा छ की बा रातभर कार्यक्रम चाले देत, पण मारवाळो कार्यक्रम 3 तासेर पद्धती दिरच। आदरणीय महाराज बाबू, मग महाराजेनी एखादी ग्रामगीता देवर बंजेर महाराज दिने कोण तुम्ही? आव एक। हाव, एक कॅलेंडर दे बाबा। या बाबा। ओके, धन्यवाद। काही लोक तुम्हापे ऑब्जेक्शन लिय कॅमेरा वाले। ओके। हा, ये निकले की यूट्यूब चॅनल बंद। धन्यवाद, धन्यवाद महाराज। काई दी एक मिनिट बोलूच काई इथं? कार्यक्रम चाले देऊ, बंद करू? कतरा वाजे तोणी? हा? कतरा वाजे तोणी? 3 लगू। आचोच छ तो। बापू, दुसरं मत। हा? हा, मन मालम छ, लकडा गिकडा तो जमा करन मेलो, म मरगो की आतच फुकन दे नाको। याडी, याडी तेरवी मारी उरका नाको। काहीच हो बाबा। करन ताणे बापू आज विनंती करू छू म, अनेक अनेक पद्धतीती संत सेवालाल महाराज, रामराव बापूर भजन, कारण रामराव बापू अनेक अनेक बाबू महात्मेती जे रामराव बापू के, रामराव बापूर विचारे माध्यमेती आज आपण देखाचा, अनेक संत देखन चले गे, पण बापू सरीक संत बाबू पुन्हा समाजे म गणो छे। बंजारा समाज रो धर्म गुरु बापू के चलो जगेरा। तू राम राम बापू हमारो, तू राम राम बापू हमारो। बंजारा समाज रो धर्म गुरु बापू के चलो जगेरा। बापू नेहमी केतो तो की गड्या हो, बदलते रिजो, बदलो बदलते। मन परमेदन एक फोन आयो, 5-10 मिनिटं घेऊन। मन परमेदन एक फोन आयो, महाराज कला, मार पोती कला परीक्षा देयेन गीच कला, आबे तोणी आईच कोनी कला। म को गी कना? 15 दन वेगे कला। म को आवडा मोठो पेपर तो मई कोनी देखो बाबा, 3 तासेर पेपर देखो, 15 दनेर पेपर। म को फोन लगान देख। महाराज कला, फोन लगान देखे कला, पण कला मोबाईल कला, म्हणजे कवरेज क्षेत्रे बार दकारोच कला। म को गी कना? 15 दन वेगे कला, मोबाईल कला कवरेज क्षेत्रे बार दकारोच कला। म को मोबाईलच कवरेज क्षेत्रे बार छ तो पच तार पोती काई कवरेज क्षेत्रे माई छ काई? ऊई कवरेज क्षेत्रे बार छ। मला महाराज आय कना कला? म को आब डिप्लोमा लेन आवच विद्यापीठे माईती। हम कू काई समजा कला छोरी पास वेगी की नापास वेगी? म को हाते माई एकांदी बाल बच्चा दकाय म को हाते माई एकांदी बाल बच्चा दकाय की समजन लेवरो आपण पोती मेरिटे माई फर्स्ट क्लास गोल्ड मेडलिस्ट लेन घर आईच। करन ताणे, करन ताणे याडी हो चक मालम तमेन। तमेन चक मालम रच। बोलू काई आंगेर थोडसेक पर्या, मोबाईल पर्या। ऊ पोतो दादान सदरे कोनी देरो। आजो पोतेन लेन ताणे। दादाई घणो कलाकार छ, आजो तू। तू लेन आईस तो दूचू। न तो दादाई फेल न पोतोई फेल। पामणो दकारो मन कपडा लत्ता परती। समदी साहेब, समदी साहेब। मन केते जावत म्हणजे मार झपाटे माई दुसरो नाव। हा, जाय दो समदी साहेब एक न। हातेती हात जाय दो। खबरदार मध्ये माई कोई गडप करियो तो, काई अंगणवाडी माल थोडाच कंदाय जागेप दाबे। जाय देते जावो, जे योजना जर तोणी। हा। ने तो जे पुढारी घर वोर कन मोठो लाईट खांबा हुबो। एकांदी गरीब, वोर घर काई, वोर खांबा काईच छेई, जसो काई वांजोट्या खांबा एकलोच उभो रजान। पण ई लक्ष म ला, कोरोना आयो, कोरोना आयो, बाबा, लोक कच की बा देव काई करच, देव काईच करेनी। कोरोना आयो, तांडे माई आनी चलोगो। पण फर्स्ट क्लास लोक, न सॅनिटायझर, न हात धोयेरो, न काईच। काई काई बेवड्यान दारू कोनी मळी तो सॅनिटायझर पीदे, पण पीदे। दारूती कोरोना धासच कला, हा। पण काई काई आचे लोक चले गे बाबू कोरोना माई। आपणो आमदार तथा हिंगोली कनेर बाबू राजू सातव साहेब, देव मनक्या चले गे। अनेक लोकमंडळी चले गे, सिंधुताई सपकाळ चले गी। करन विनंती करूचू म, काई भानामती फानामती काई छेई। तार माई जादू ये तो मारो आवाज बसार। बोंडाळी मारे औषध छे तारखनन चाली होत। ऊ कोपरापरे बाई डाकण छन, पगे धुळ ले जावचन, वोर बावला बनावचन, बावलान टोचोचन, जुजू मनक्या झुरोचन, बावला फुटगो, मनक्या मरगो। तार थुकेती मनक्या मरच? शासन मिलिटरी कसेन पोसेवार, पागल छ काई? तांडे मध्ये डाकण ले जावं, चाल डाकण! लाख रुपयाला, थुक एक पाकिस्ताने सामू। तू थुकी एवढती, मरगे एवढी सैनिक चार पाच। तार थुकेती मनक्या मरच? घरे माई उंदर का मरेनी? फेरान लवली, हा? थाम, थाम, विषय गडबड मत कर। घरे माई उंदर मरेनी, करन ताणी बाबू आज भाऊन विषय पडगो वाटच। गणेश गोमाजी पवार। गणेश गोमाजी पवार 100 दिने। सीआरपी। सीआरपी। बांध कफन, साहेब, एक मिनिट। देखो वीर. जय जवान. नाही, या ना. ग्रामगीता देऊन सत्कार. नाही, या. तुम्ही नाही आले तर कार्यक्रम बंद करतो, सर. जय हिंद सर. तुम्ही नाही, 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 त्याला द्या ना. तुम्ही या ना. मोठं पुस्तक, ग्रामगीता दे, गाडीतल्या आण ग्रामगीता. तुम्ही नाही आले साहेब, तर कार्यक्रम बंदच करतो. नाही, उपसरपंच? मग क्या बात है! एक पुस्तक पाठवतो मग. दे गाडगे बाबाचं पुस्तक. ते दे ना त्याच्यातलं. उपसरपंच म्हटल्यावर तर ग्रामसेवक झोपीच्याच गोळ्या घेऊन झोपत असेल. जाऊ द्या. गाडगे बाबा. गोपाला, गोपाला, नंदन गोपाला, सांभाळशी तुझी लेकरे, पुण्य समज. ते गाडगे बाबाचं शेवटचं कीर्तन. गोपाला, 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 समजती पापाला. गोपाला, गोपाला, गोपाला. बाई मन केरी, खरो देरोच ई फुकट पुस्तक? कोई केनी 7 नंबर बीडी देयनी. मस्त छ भाई. कांई कांई लोक केरे, मस्त लायगड्या, 1 नंबर लायगड्या, असोच चावच. स्वारपबाती लोक. बस जोरदार कार्यक्रम हेरो ते. कांई को महाराज, ऊ मालम छेई, पण वजाय मस्त जोरदार खंजेरी. पण तारमाई न डुकरेमाई कांई फरक? संत कृपा झाली, इमारत फळा आली. करन बाबू, अनेक अनेक खर्च वजा करनताणी खर्च करते जावो. चिचापरेन विनंती करूछू. दनभर मोबाईल माई बोट म्हणजे आंगळी घालेपेक्षा, कांई कांई बालबच्चा तो नुसता मोबाईल माई. हॅलो, तू मन भेटीच कोनी, मार मेसेज वाचीच कोनी, तार मेसेज नाही तो मार जीव कसो को कररोच. तो ना छोरा देखे नाही ते कसं. कांई कर, पण कोनी करन केना, ओर नंबर मन देना. मरनी एकांदी इस्टेट जानताणी. अरे, लायकी कमावो. तम छोरीवाळे घर जानताणी तीन तीन वेळा लगा लगा तेच. आणि आपकांई, आप तो नवीन कांई कांई वात चालू कर दिने. आपणेन कांईच चायेनी. हुंडा गिंडा कांईच कोनी, मनक्या आचे चावच, निर्व्यसनी. तोन सांज भीत पकडन चाल. तू स्वतः भीत पकडन चालेची आणि तोन निर्व्यसनी समधी कसेन मळीय? मार गामे माई वाया माई एतलू आवगो, सांभळो. ए बस रे, भेनोई. भेनोई, भेनोई, जल्दी रस्ता दो. नाही तो फोटो भार पडीय एकांदीर, भावपूर्ण श्रद्धांजली. भेनोई मुताले गेला आणि बाईवर पडला, माय मेली. भेनोई ती लट चमकच लोक. बंधू जावन राठोड, महानगरपालिका मुंबई. धन्यवाद साहेब. ओके. गोळा करो. हा. नारायण रुपा जाधव. नारायण रुपा. धुप्पा जाधव. 50 रुपया, 50 वापस दे. हा, मंगीबाई. मंगीबाई नारायण धुप्पा जाधव. धुप्पा जाधव, 50 रुपये. जमलं. ग्रामपंचायत सदस्य. उपरे गुंडी मला, गांधूचू सदस्य साहेब तमे. जमलं. हा, पटकन पटकन आवर, आवर पटकन, नाही तर झपाटे माईस. चव्हाण. उत्तम चव्हाण. नाही, नाही, महत्वाचा गिऱ्हाईक आहे. मला मोठा दे, थांब. ओय, ओय. ओय, दुसरा ही, ओय. 3-4 बाई मिनिटां दिनून तू म्हणा, हे ओंधून ले जाणतं. जम, जम, डबल फोटो मत आहे. पॅन्ट ऊपर सरका. ग्रामपंचायत सदस्य, सरका ऊपर पॅन्ट. लोक सांभळो, सांभळो. उपास तुक बेटे गणे सूरवीर, और ऊपर ताज सोने, ऊपर ताज सोने। ये बात आग लाय रो, ये बात आग लाय रो। अरे जंगी भंगी रो राज हे तो न्यारो। जंगी भंगी रो राज हे न्यारो। करे रो रे। गोरु रो छेड़ा भूल गयो, गोरु रो छेड़ा भूल गयो। धन करो, धन करो, धन करो, धन करो, धन करो। बंशी हरिदास राठोड, स्वस्त धान्य दुकानदार, अंगठा न चिपको की धान्य गायब. साहेबेन दिजो, 100 रुपया दिने बाबू, धन्यवाद. तम बंद कर के लोक त्रास वाढगो, तम फरोनी. तमेन वाटो आप कॅलेंडर इमळ कोन, ग्रामगीता इमळ की आप कशी महाराजेन देवणार? न फरे तो होटल उचू मग, ओपन काहीच करत नाही भाऊ. आज आपणो टाइमही हेतो आपणो, कारण तम बेसगे की लोक छेन की मन त्रास होता न, वो करन ताणे विषय छ बाबू. तम कियो जनाच कार्यक्रम बंद करीयू म. फक्त मन ये जसो येंदून येन फोन आवच घरेर बाईर, कारण 15-15 दने दौरा रच हमार. येन फक्त दोनच फोन आवच, एक कंपनी रो आणि एक घरेर बाईर. बॅलेन्स खतम व्हेगो, फोन चालू. अतरा खतरनाक छ अंबानी अडानी. जास्त इचू काटा माथे घालूनी मग. जिओ फुकट दिने. बाईमन क्या, बापरे, उडती. हॅलो, खालदी काई बाटी तू? फुकट हेतो जना. अब 900 रुपया. येन फोन आवच, एक कंपनी रो नी एक घरेवाळी बाई रो. 7 वाजता बरोबर फोन आवच, हॅलो, उठले? हो. चहा पाणी झालं? एकच महाराज उठलेत नाही अजून. कुठं? काय माहित, कोण्या पेट्रोल पंपावर आहोत ते. ओ बाई, घरेर बाई, अतराच बोलच, बर ठीक आहे, मेलदच अन कुकू लगालच. वोन मालम छ की आपणो एजंट जिवंतच छ आजी. बर, मार तो विषयच नाही. माई शांताबाई, काई काई चिचापर केरी ये का रे? ये 365 दने माईती 300 दन मुक्काम, म्हणजे बारच रच, घरेर कसो येतो, घर बरोबर वच. महाराष्ट्र कुठेही फिरला नाही, 200च्या वर असलं तरच मुक्काम थांबतो आम्ही, नाही तर आम्ही घरीच जातो. आणि मार वायामाई मारोच, मार वायामाई, सोगन सेवालाल महाराजे सोगन, मार वायामाई मारोच भाषण येतो. येतोडू मारवाळो भाषण. पत्रिका छी, मुहूर्त देखे कोनी, 5000 लोक येते, दी आमदार, दी खासदार येते मार वायामाई. पण छोरी देखेन गो, सत्यपाल महाराज नाम च्या पांतर बी बेठे, छोरीवाळान बलाय, महाराज हमार 5 मिनिटेर भेट. महाराज कला, बाई, याच्यासोबत लग्न लावणं म्हणजे हवेत दिवा लावणं आहे म्हणे, लग्न करणं म्हणजे. आणि घरी जाऊन विचार करजो म्हणे, बाई, आमचा महाराज लय भोळा आहे म्हणे, फक्त याले फसू नको म्हणे. वोन वाटो महाराज येन बा काई केते आहे, पत्रिका फाडत टाईम आव जाय. घर जान फोन लगाई दुसरे दन, म को, देख पसंद हे तो हाव केस, न तो तू भेन म भाई, ओके, रक्षाबंधन दोई भाई. घर जान फोन किदी, आय लव यू, जुळोच कला आपण. मी पहिला महाराज, मा पोरगं पोटात असताना नाव सेवापाल ठेवलो सत्यपाल महाराजांनी. कॉनेट आहे, 70 पोरं आहे माझ्याकडे. आपण उपजाऊ महाराज आहो. आपल्याला जास्त भोपंजीपणा जमत नाही. महाराजानं बरंच बरं काही आहे, परंतु बाबू, असो साधू विद्वान, त्याने न खावे कष्टाविण, उलट मार्ग दाखवावा झटून, गावकरी लोकाशी, म्हणून तानाजी बापू बसून आहे बाबू. टाळ्या वाजू आहे. नाहीतर काय आहे हो, ते खरात महाराज पाहिलंच तुम्ही टीव्हीवर. या, एक मिनिट, महत्वाचेच बोलले, कॅलेंडर दाखव. या. नाही, या ना, तुम्ही नाही आले तर कार्यक्रम बंद. पुऱ्या लोकूर मोर्चा तार घरे प्लान सुप्रभात. एक मिनिट, क्या बात है. ये. द्या माई पेन. हॅलो, कुणसे चक्कीर आटो खायची बाबा? काई नाम के भाऊ? मारा प्रतीक राठोड, प्रतीक राठोड. प्रतीक राठोड. शिक्षण गिक्षण ओके. हा, चालू. चालूच. हेच कोणचं जी? वाया? छई. हेच कोणचं? हा, वेज जी. जमगो. नातेवाईकच नाही तम? हा, हा, हा. जमगो. हालत जोरदार. मग मारवाडी, गुजराती लोक दकाय घेऊन डिलेन डिल लगावछू, तमी लगाते जाओ. कारण मारी तब्येत तमाने वेन जावच. बँकेमध्ये जर कॅशियर रिदो, डिलेन डिल लगावणो. फक्त कॅशियर तपासन, कॅशियर जर लेडीज रिदीन, डिलेन डिल लगाय, आसाराम बापूर भेटेन. बाकीचं बोलत नाही. धन्यवाद. ओके. खरंच माना लागीन. वाचणारेच पोरं बोलतात. बैल नाही. ये माई काही दुसरं वाचवाची काही इच्छा. कशेन बोला हा? मरपच. घरकुल तार नामे दुसरे समोर इलाज. कारण ताणे बाबू, बोलता बोलता 12 वाजेन आवगे. जेवण बाकीच मारवाळो. केर घरच जेवण? जमगो, वतरा, आणि चाले दोन्ही कार्यक्रम, चाले दू. काही काही लोक असे बेठेच जसं की हानू टकाटक देख, नट बोल्ट कसन आमेल हानू, बोल रे कोनी. फक्त देखरे हानू. जसा वटारून मशान भूमी मिले जा रे तुले. आणि जे लोक कने हाशेनी, कने वात, म्हणजे, आचो कार्यक्रम आईनी, उचापती करच, वंदूर कनईच याडी पाच. हे दोन्ही काही विषयशी. आणि बाबू, सवार परमा नांदेड कतरा अंतरावर जाते ती? 35. जमगो, लोकेशन तो ओके बाबू, मग धन्यवाद दूचू पूर राठोड परिवारेन. बोलता बोलता विठ्ठल, विठ्ठल, विठ्ठल बोला, विठ्ठल आले मन न्याला, विठ्ठल, विठ्ठल, विठ्ठल बोला, विठ्ठल आले मन न्याला. आश्रमातया कधी रे येशील, आश्रमातया कधी रे येशील, रामा रघुनंदना, रामा रघुनंदना, रामा रघुनंदना, रामा रघुनंदना. मी नाही अरे, अपन सब एक दन जाना है। ये तू लाख हिफाजत कर ले, तू लाख करे रखवाली, उड़ जाएगा एक दिन पंछी, रहेगा पिंजरा खाली। एक दन जावा बाबू आपण। धन मान मत कर आदमी, मैं ही भला मेरा भला। अरे, धन मान मत कर आदमी, मैं ही भला मेरा भला। जरा सोच अपने मगज में, किसका अहंकार जग में चला। तुकड्या बालक दो कर जोडे. मोबाइल चलाने के लिए सिम की जरूरत है। अरे, मोबाईल चालवण्या आपणो संसार गाडा चलाय सारू अध्यात्म, साधू संत, अन्नदान, इतरेन मदत करणो खूप गरजेच बाबू. हरदम बना रहे दरबार, सेवा तारो बना रहे दरबार, रामराव बापू तारो बना रहे दरबार। बाबू, जगतगुरु रामराव बापू तमेन हमेन केन आय तो रे, मार बंजारा समाज अबे थोडी बाबू होता, हालात मारे होता पाणी काढे वाळो समाज. मार बंजारा समाज म्हणजे क्रांतिकारी शूरवीर हेतो रे. मार बंजारा समाज माई जनाकंदी व्यसन आवगी, फॅशन आवगी, फॅशन आवगी, झिरो वेन चालू रे. कारण बाबू दन रात तळमळ एक, करन ताणी प्रेमसिंग महाराज अनेक मंडळी आज झटून बाबू. कारण आपण देखरेचा सोबत काही आई नी, मरेनंतर सोबत काही आई नी, वही रहेगा नाम तुम्हारा, जैसा कर्म किया है सारा. करन ताणी बाबू, म ये तिन्ही बाईन धन्यवाद दूचू बाबू, उत्तम साहेब आहे, मोहन सर आहे, शेषराव साहेब, शेषराव बाबा, असे अनेक मंडळी बाबू, अनेक ये 4-5 भेन बाबू तमार सोबते बाई. कनई बाबू याडी झोऱ्या ठालो कोनी वाट लगाई. आणि आब भेनेरो फक्त नातो रेगो. रक्षाबंधनेन आवच जना याडीन बोलन जावो, आब फक्त नातो रेगो बाबू. नको घमंड करू दादा श्रीमंती बाई। मी दुबळी बहीण काही मागणार नाही, मी दुबळी बहीण काही मागणार नाही। अरे नको घमंड करू दादा श्रीमंती बाई। नको घमंड करू दादा श्रीमंती बाई, मी दुबळी बहीण काही मागणार नाही, मी दुबळी बहीण काही मागणार नाही। मला वाटते दादा तुझ्या घरी यावं। मला वाटते दादा तुझ्या घरी यावं, चटणी भाकर खाऊन भेटून। अरे जे भाई भाई इस्टेटी सारू रिसारे विये, कोई केनी सही कोनी देरे विये, आडावो मत. जे जो मार्ग मोकळो करो बाबू. ज्यानं देवाचा, भावाचा, गावाचा पैसा खाल्ला ते कधीच सरळ मरत नाही. मला वाटते दादा तुझ्या घरी यावं। चटणी भाकर खाऊन भेटून जावं। अरे चटणी भाकर खाऊन भेटून जावं। भेटीसाठी मन माझे होत लाई लाई, भेटीसाठी मन माझे होत लाई लाई। मी दुबळी बहीण काही मागणार नाही, मी दुबळी बहीण काही मागणार। अरे अंग रक्षाबंधन आज बाबू, नको घमंड करू दादा। श्रीमंती बाई, मी दुबळी बहीण काही मागणार नाही, मी दुबळी बहीण काही मागणार नाही। कारण बाबू आज अनेक अनेक पद्धतीती कारण सेन धन्यवाद देचू. मार कन बंजारा भाषेमाईन ग्रामगीता विक्री सारू, तर फक्त 5 मिनिटं थांबो. बंजारा भाषेमाईन ग्रामगीता विक्री, जेर किंमत 100 रुपया छ, फुकट कोई मांगो मत. 20 रप्यार पुस्तक, 20 रप्यार बाबू संत सेवालाल माझे कॅलेंडर छ, जरूर वाचा. पंकज पाल महाराज वाचवणे माहिती, सत्यपाल माझे कीर्तने माहिती घडोस बाबू. सेन धन्यवाद. विठ्ठल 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 बोला। विठ्ठल आले मजले। कारण एकेमेकेन रिसारे वियो तो बाबू नागपंचमी निमित्त. अन सकवेन 2 मिनिटे राष्ट्रवंदने करता हुबो रो. आंगेर कार्यक्रम छ काही भजनेरो. 2 मिनिटे राष्ट्रवंदने करता हुबे रा. राष्ट्रवंदना म्हणजे भारत मातेर आरती, हिंदू धर्मेर बाबू वंदना आणि इज इक्वल टू याडीन श्रद्धांजली. तन मन धन से सदा सुखी हो भारत। पंथ पक्ष को दिल से रहे प्यारा। विजयी हो, विजयी हो, विजयी हो भारत देश हमारा। निर्भय हो यह देश की माता, मंगल कीर्ति कराने। सत्यशील और निर्मल मन से वीरों को उपजाने। सद्गुणी हो यह देश की जनता, जीवन सुख सजवाने। रंक राव पंडित भिखारी, सबको सुख दिलवाने। विजयी हो, विजयी हो, विजयी हो भारत देश हमारा। पुरुषात पुरुष हते सारा, द्वेष कलंक मिटाने, सबके मन कर्तव्यशील हो, धन उद्योग बढ़ाने, सबका हो विश्वास प्रभु पर, अपनी शक्ति बढ़ाने, ब्रह्मचर्य अध्यात्म दैव गुण, घर घर में प्रगटाने, सारा भारत रहे सिपाही, शत्रु को दहशाने। तुकड़ा दास कहे स्मृति हो, सबको भक्ति कराने। विजयी हो, विजयी हो, विजयी हो, भारत देश हमारा। तन मन धन से सदा सुखी हो, भारत देश हमारा, भारत देश हमारा। बाबू, काले जे तेरवी ती वंदुनी श्रद्धांजली अर्पण करा, याडीनी श्रद्धांजली अर्पण करा, 2 मिनिटं वाचन दकाळी एक जय घोषणा आणि कार्यक्रम समाप्त करा.